ສະບາຍດີເດີ, ນ້ອງເອງຊື່ກ້ອຍເດີ, ເປັນຄົນລາວ ມາເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດໄທ. ຖາມວ່າຕັ້ງແຕ່ກ້າວຂາເຂົ້າມາຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ ມັກປະເທດໄທບ່ອນໃດ? ກໍຄືຫຼັກໆເລີຍ ເລື່ອງມາລະຍາດ ກໍຄືມັກແຮງ, ມັກປະເທດໄທແຮງ. ຢ່າງເຊັ່ນ ຊິໄປກະສະຫວັດດີກ່ອນ ຫຼືວ່າມາພໍ້ມາເຫັນມາເຈີກະສະຫວັດດີກ່ອນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ສະຫວັດດີຄ່ະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ມື້ນີ້ກະມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງສາວຕຸກ Channel ອີກຄືເກົ່າເດີ. ມາມື້ນີ້ມາພໍ້ກັນໃນຊ່ວງຍາມທ່ຽງໆເດີພີ່ນ້ອງ. ແລະມື້ນີ້ຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງສາວຕຸກ ອາກາດຍາມທ່ຽງໆແບບນີ້ ຂ້ອນຂ້າງແດດເລີຍພີ່ນ້ອງ, ແດດນີ້ ໂອ້ຍ ແດດສຸດແຈ່ມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາກາດນິ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ, ແບບວ່າແດດ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີລົມເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອາກາດນີ້ໜ້າຈະໝົດລະມັ້ງພີ່ນ້ອງ, ລະດູໜາວເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ, ມາມື້ນີ້ກະສາວຕຸກເອງກະມີເລື່ອງລາວດີໆ ທີ່ຈະມາເວົ້າເຖິງປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືທີ່ເຮົາໄດ້ຮູ້ກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ວ່າທາງປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ ແບບວ່າເປັນປະເທດທີ່ຈະເລີນ ແລະເປັນປະເທດທີ່ແບບວ່າຈະເລີນໃນທຸກໆດ້ານເນາະພີ່ນ້ອງ, ໄໜຈະເປັນເລື່ອງຄວາມຄິດ, ໄໜຈະເປັນເລື່ອງປະເທດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວແບບວ່າທາງຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນທີ່ໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ບອກວ່າທາງປະເທດໄທເປັນປະເທດທີ່ຈະເລີນ ແລະເປັນປະເທດທີ່ພັດທະນາເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະ ອີກຢ່າງໜຶ່ງຄືເປັນປະເທດທີ່ແບບວ່າມາລະຍາດດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄືສາວຕຸກກ້າເວົ້າໄດ້ເລີຍນະພີ່ນ້ອງວ່າ ຄົນລາວຫຼາຍໆຄົນທີ່ໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທນີ້ ເຂົາເຈົ້າມັກຄວາມເປັນໄທ, ມັກວັດທະນະທຳໄທ ແລະ ມັກຄວາມເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍຂອງປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືມາລະຍາດຂອງປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືແບບວ່າ ສາວຕຸກເອງກໍເປັນຄົນໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ມັກໃນຄວາມເປັນໄທ ແລະ ມັກໃນມາລະຍາດຂອງຄົນໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກມີຄລິບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ກ່ຽວກັບຄົນລາວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນເອງກໍໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ. ເພິ່ນກໍມັກໃນຄວາມເປັນໄທພີ່ນ້ອງ, ມັກໃນມາລະຍາດຂອງຄົນໄທ. ຄົນໄທເພິ່ນເວົ້າຈາດີ, ກ່ອນຈະເວົ້າອີ່ຫຍັງຄືຂໍໂທດໄວ້ກ່ອນ ແລ້ວກໍສະຫວັດດີໄວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ການໄປການມາມີສະຫວັດດີ ແລະ ກ່ອນມາ ຄືມາເຈີກັນກະສະຫວັດດີ, ຍາມຈະຈາກກັນກະຄືສະຫວັດດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນມາລະຍາດທີ່ດີ ແລະ ຄວນເອົາເປັນແບບຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະ ສາວຕຸກເອງກະເປັນຄົນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງທີ່ມັກໃນຄວາມເປັນໄທເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ, ດຽວເຮົາໄປຊົມຄລິບນີ້ໄປນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເປັນຄລິບທີ່ສາວລາວຄົນໜຶ່ງ ທີ່ເພິ່ນໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ເພິ່ນບອກວ່າມັກໃນຄວາມແບບວ່າມາລະຍາດຂອງຄົນໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນບອກວ່າມາລະຍາດຂອງຄົນໄທນະດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ, ດຽວເຮົາໄປຊົມຄລິບນີ້ໄປນຳກັນເດີ. ກ່ອນອື່ນໝົດ ສາວຕຸກເອງກະຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດນຳເຈົ້າຂອງຄລິບເນາະ ທີ່ຈະເອົາຄລິບນີ້ລົງມາເຜີຍແຜ່ຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ, ດຽວເຮົາໄປຊົມຄລິບນີ້ໄປນຳກັນເລີຍເດີ. ສະບາຍດີເດີ, ນ້ອງເອງຊື່ກ້ອຍເດີ, ເປັນຄົນລາວ ມາເຮັດວຽກຢູ່ປະເທດໄທ. ຖາມວ່າຕັ້ງແຕ່ກ້າວຂາເຂົ້າມາຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ ມັກປະເທດໄທບ່ອນໃດ? ກໍຄືຫຼັກໆເລີຍ ເລື່ອງມາລະຍາດ ກໍຄືມັກແຮງ, ມັກປະເທດໄທແຮງ. ຢ່າງເຊັ່ນ ຊິໄປກະສະຫວັດດີກ່ອນ ຫຼືວ່າມາພໍ້ມາເຫັນມາເຈີກະສະຫວັດດີກ່ອນ, ສະຫວັດດີ. ໄປສະຫວັດດີ ມາສະຫວັດດີ ຫຼືວ່າເວລາເຮົາເຈີຄົນທີ່ເຂົາໃຫຍ່ກວ່າ ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ກວ່າ ກໍກາບກ່າວສະຫວັດດີກ່ອນ ຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ, ຍົກມືໄຫວ້ ກ່ອນ ສະຫວັດດີກ່ອນ. ກໍຄືກ້ອຍນະມັກ ບ່ອນນີ້ມັກແຮງ. ຢູ່ເຂດບ້ານກ້ອຍນັ້ນ ຄັນວ່າຢູ່ເຂດຊົນນະບົດກໍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນພາບແບບນີ້ດອກ, ຊິມີແຕ່ແບບ ພວກທີ່ເຂົາເຂົ້າໂຮງຮຽນອີ່ຫຍັງ ຮ່ຳຮຽນແບບຢູ່ໃນເມືອງແດ່ ມີສັງຄົມແດ່ກໍຊິມີ, ແຕ່ຢູ່ແຖວບ້ານນອກເຂົາຊິບໍ່ຄ່ອຍມີກັນແບບນີ້ ກໍຊິທຳມະດາເສີຍໆ. ແຕ່ພໍມາຢູ່ປະເທດໄທນີ້ ຮູ້ສຶກວ່າມັກ ຮູ້ສຶກວ່າບໍ່ໄດ້ເລືອກວ່າຢູ່ບ້ານນອກ ຫຼື ຢູ່ໃສ ຫຼືວ່າຢູ່ໃນເມືອງ ບໍ່ໄດ້ເລືອກ, ກໍຄືເວລາເຫັນຜູ້ໃຫຍ່ກໍຊິສະຫວັດດີກ່ອນທຸກຄັ້ງ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືຍິງຊາວລາວຄົນນີ້ກໍຄືເວົ້າຖືກໃຈສາວຕຸກຄັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ເພາະວ່າສາວຕຸກເອງກໍເຄີຍເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າຕອນແຕ່ກ່ອນເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງສາວຕຸກນະ ການກາບໄຫວ້ ຫຼື ການແບບວ່າຂໍໂທດນີ້ ຊິບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແບບວ່າການເຫັນຜູ້ໃຫຍ່ ຫຼືວ່າໄປພົບປະກັບຜູ້ໃຫຍ່ ໄປພົບກັບຜູ້ໃຫຍ່ກະແຄ່ຍິ້ມທັກທາຍກັນຊື່ໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ແມ່ກະແນະນຳວ່ານີ້ເດີ ຄືລູກຂອງເພິ່ນ ອັນນັ້ນອັນນີ້, ສາວຕຸກກະແຄ່ຍິ້ມໃຫ້ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ມີການສະຫວັດດີ ຫຼືວ່າບໍ່ມີການອີ່ຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫດຜົນກະຄືແບບວ່າໃນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງສາວຕຸກຕອນນັ້ນນະ ຄືແບບວ່າຮູ້ສຶກອາຍເນາະພີ່ນ້ອງ, ຮູ້ສຶກອາຍທີ່ຈະສະແດງອອກ. ການນົບການໄຫວ້ນີ້ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ຫາຍາກແລ້ວແຫຼະ ຢູ່ທີ່ປະເທດລາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນແບບວ່າການນົບການໄຫວ້ຜູ້ໃຫຍ່ ເຫັນຜູ້ໃຫຍ່ ແບບວ່າຈະນົບຈະໄຫວ້ ບໍ່ມີເລີຍພີ່ນ້ອງ ຫາຍາກທີ່ສຸດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບວ່າເຫັນແບບວ່າເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ຄືກັນພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າຈະເຮັດຫຍັງກໍຄືແບບວ່າບໍ່ມີການຂໍໂທດ ຫຼືວ່າບໍ່ມີອີ່ຫຍັງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແບບວ່າຄິດຢາກເຮັດແລ້ວກໍເຮັດນະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າຢາກເຮັດແລ້ວກໍເຮັດເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຂໍອະນຸຍາດ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ບອກວ່າຂໍໂທດເດີ ແນວນັ້ນແນວນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ຫາຍາກເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ທີ່ປະເທດລາວໃນສະໄໝນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະ ສາວຕຸກເອງກໍເປັນຄົນໜຶ່ງທີ່ຢູ່ໃນສະຖານະການແບບນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ກ້າທີ່ຈະຂອບໃຈ ບໍ່ກ້າທີ່ຈະຂໍໂທດ ບໍ່ກ້າທີ່ຈະໄຫວ້ຜູ້ໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ແຕ່ກ່ອນຢູ່ທີ່ບ້ານຂອງສາວຕຸກ ສັງຄົມນະ ແບບວ່າ ເວົ້າງ່າຍໆ ຄືສັງຄົມກໍຄືແບບວ່າ ມາລະຍາດບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ການເວົ້າການຈາ ການຂໍອະນຸຍາດ ການນົບການໄຫວ້ນີ້ແທບຈະບໍ່ມີເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າການໄປໂຮງຮຽນ ຄືເວົ້າງ່າຍໆ ຄືການໄປໂຮງຮຽນນະ ເຂົາເຈົ້າສອນບໍ່ ຄູອາຈານສອນບໍ່ ກໍສອນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍປະຕິບັດປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລະແບບວ່າເຂົາເຈົ້າສອນແຄ່ຢູ່ໂຮງຮຽນ ກະຈົບແຄ່ຢູ່ໃນໂຮງຮຽນນະພີ່ນ້ອງ ພໍມາຢູ່ທີ່ບ້ານຢູ່ທີ່ເຮືອນກະຄືໃຊ້ຊີວິດປົກກະຕິ ເຮັດຄືທີ່ເຄີຍເຮັດຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ເຂົາເຈົ້າກະເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ຮ່ຳບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສືເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າບໍ່ຄ່ອຍເຂົ້າສັງຄົມປານໃດ ເປັນແຄ່ປະຊາຊົນທຳມະດາເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະຈະບໍ່ຮູ້ກ່ຽວກັບເລື່ອງນີ້ແດ່ ລະກະເພິ່ນກະບໍ່ຊິນ ບໍ່ຄຸ້ນເຄີຍກັບແບບນີ້ແດ່ ວ່າມີການນົບໄຫວ້ ມີການຂໍໂທດແບບນີ້ນະ ຄືພໍ່ແມ່ຈະບໍ່ຄ່ອຍສອນເນາະພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າໃນສະໄໝນັ້ນນະ ຄືບໍ່ມີເລີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະໄໝແຕ່ກ່ອນ ຖ້າຫາກວ່າທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຫ້ຂອງ ຫຼືວ່າເຈີຜູ້ໃຫຍ່ ຫຼືວ່າເຮັດອີ່ຫຍັງກໍຕາມ ຄືຕ້ອງຂໍໂທດໄວ້ກ່ອນ. ສະໄໝແຕ່ກ່ອນເປັນເລື່ອງທີ່ແປກເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າສັງຄົມລາວນະ ບໍ່ຄ່ອຍມີແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກເຮັດຫຍັງກໍເຮັດເລີຍ ເຫັນຜູ້ໃຫຍ່ກໍຄືບາງຄົນກໍຍິ້ມໃສ່ ບາງຄົນກໍແຄ່ແນມໜ້າ ກໍແຄ່ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ສາວຕຸກເວົ້າໃນຕາມຄວາມເປັນຈິງເດ້ພີ່ນ້ອງ ເວົ້າໄປຕາມຄວາມເປັນຈິງຂອງສັງຄົມລາວໃນສະໄໝກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວຕຸກເອງກໍເຄີຍເປັນແບບນັ້ນພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ສາວຕຸກຍອມຮັບໄດ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫດຜົນຍ້ອນວ່າເປັນຄົນກ້າວຮ້າວບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນຄົນທີ່ມາລະຍາດບໍ່ດີບໍ່ ກໍບໍ່ແມ່ນເດີພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າບໍ່ກ້າເຮັດ ບໍ່ກ້າທຳ ບໍ່ກ້າສະແດງອອກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢາກນົບຜູ້ໃຫຍ່ ກໍຢ້ານຄົນອື່ນແນມມາວ່າເປັນສິ່ງທີ່ແປກ ແບບວ່າຢາກຂໍໂທດ ກໍຄືແບບວ່າເຮັດຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ນະພີ່ນ້ອງ ຈະຂໍໂທດບໍ່ ຫຼືຈະນົບຜູ້ໃຫຍ່ບໍ່ ກໍຄືຄົນທີ່ອ້ອມຂ້າງນະ ຈະແນມມາ ກໍຄືສາວຕຸກ ໃນຄວາມຮູ້ສຶກສາວຕຸກຕອນນັ້ນນະ ຄືຢ້ານເຂົາເຈົ້າຄິດວ່າເປັນສິ່ງທີ່ແປກເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າໃນຄວາມຮູ້ສຶກຂອງຜູ້ໃຫຍ່ ກໍຄືເຂົາເຈົ້າກໍຊິຍ້ອງວ່າເປັນເດັກນ້ອຍທີ່ນິໄສດີ ເປັນເດັກນ້ອຍທີ່ມາລະຍາດດີນະພີ່ນ້ອງ ກໍຈະວ່າປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າສາວຕຸກບໍ່ກ້າສະແດງອອກພີ່ນ້ອງ ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວພໍສາວຕຸກໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ສາວຕຸກໄດ້ສຳຜັດຫຼາຍໆຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄດ້ໃຊ້ ສຳຜັດ ໄດ້ຊຶມຊັບຫຼາຍໆຢ່າງ. ໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທ ເພິ່ນສອນເຮົາຫຼາຍໆຢ່າງພີ່ນ້ອງ ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ກ້າ ໃນສິ່ງທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຮັດ ເຮົາກໍໄດ້ເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນຈະຮັບຂອງຈາກຜູ້ໃຫຍ່ ຕ້ອງມີການນົບກ່ອນ ຫຼືຂອບຄຸນກ່ອນ ຫຼືວ່າເວລາທີ່ແນະນຳ ທາງຜູ້ໃຫຍ່ແນະນຳໂຕວ່າ ເອີ ຜູ້ນີ້ເປັນພະນັກງານໃໝ່ເດີ ກໍຄືຕ້ອງໄຫວ້ກ່ອນ. ຄືແຕ່ກ່ອນສາວຕຸກຍອມຮັບໄປເລີຍວ່າ ສາວຕຸກໄປກຸງເທບປີແລກ ທາງເພື່ອນຮ່ວມງານ ຫຼືທາງຜູ້ຈັດການນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍແນະນຳເນາະ ແນະນຳສາວຕຸກວ່າ ເອີ ອັນນີ້ຄືພະນັກງານໃໝ່ເດີ ແນະນຳໃຫ້ທາງເຖົ້າແກ່ນະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກກໍແຄ່ຍິ້ມ ຍິ້ມແລ້ວກໍຢືນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຍິ້ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວທາງຜູ້ຈັດການເພິ່ນບອກວ່າ ເວລາທີ່ພີ່ບອກ ຫຼືແນະນຳຕົວໃຫ້ກັບຜູ້ໃຫຍ່ ຫຼືເຖົ້າແກ່ນະ ໃຫ້ໜູຍົກມືໄຫວ້ ແລ້ວກໍບອກວ່າສະຫວັດດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຈະເປັນປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກຍອມຮັບໄດ້ເລີຍວ່າທາງຄົນໄທນະ ເພິ່ນສອນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ແລະ ສາວຕຸກເອງກໍໄດ້ໄປຮຽນຮູ້ຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືປະເທດໄທນະ ສອນສາວຕຸກທຸກຢ່າງເລີຍພີ່ນ້ອງ ໃນການໃຊ້ຊີວິດ ໃນການດຳລົງຊີວິດໃນແຕ່ລະມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໜຶ່ງ ຄືສອນໃຫ້ສາວຕຸກຮູ້ຈັກມີມາລະຍາດເນາະ ກ່ອນຈະຮັບຂອງຈາກຜູ້ໃຫຍ່ ຫຼືວ່າກ່ອນເຫັນຜູ້ໃຫຍ່ ຫຼືວ່າກ່ອນຈາກຜູ້ໃຫຍ່ ກໍຄືມີການນົບການໄຫວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ສາວຕຸກແບບວ່າຮູ້ສຶກຂອບຄຸນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຮູ້ສຶກຂອບຄຸນທາງຄົນໄທທີ່ແບບວ່າສອນສາວຕຸກໄປໃນທິດທາງທີ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງ ສອນໃນສິ່ງທີ່ບໍ່ເຄີຍເຮັດໃຫ້ເປັນສິ່ງທີ່ຄຸ້ນເຄີຍໃນຊີວິດປະຈຳວັນໃນແຕ່ລະມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືເພິ່ນສອນກ່ຽວກັບມາລະຍາດເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄື ໄປປະເທດໄທນີ້ເພິ່ນໄດ້ແບບວ່າໄດ້ຮັບບົດຮຽນຫຼາຍໆຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໂຕທີ່ແບບວ່າ ໄອ້ທີ່ແບບວ່າ ຢາກລອງແບບວ່າກ້າສະແດງອອກບໍ່ ຫຼືວ່າແບບວ່າຈາກທີ່ຄົນທີ່ບໍ່ກ້າ ຈາກທີ່ຄົນທີ່ບໍ່ປາກ ຢາກເວົ້າອັນນີ້ກໍບໍ່ກ້າເວົ້າ ຢາກເວົ້າອັນນັ້ນກໍບໍ່ກ້າເວົ້າ ເຮົາຄິດຈັ່ງໃດ ແຕ່ວ່າໃນໃຈເຮົາບໍ່ກ້າເວົ້າພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າເປັນຄົນທີ່ຂີ້ຢ້ານ ເປັນຄົນທີ່ຂີ້ອາຍ ເປັນຄົນທີ່ບໍ່ກ້າເບິດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກຍອມຮັບວ່າສາວຕຸກເຄີຍເປັນແບບນັ້ນເດ້ ເປັນຄົນທີ່ບໍ່ກ້າ ເປັນຄົນທີ່ແບບວ່າອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ກ້າໄປໝົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢາກເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ກ້າ ຢາກເວົ້າຫຍັງກໍບໍ່ກ້າ ຢາກກິນນີ້ກໍບໍ່ກ້ານະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກເປັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາວຕຸກຍອມຮັບໄດ້ເລີຍວ່າສາວຕຸກເປັນຄົນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວພໍສາວຕຸກໄດ້ໄປຮຽນຮູ້ຈາກປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ສາວຕຸກໄດ້ເບິດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ ໄດ້ທັງມາລະຍາດ ກ່ອນໄປກ່ອນມາຄືຕ້ອງໄຫວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນມາລະຍາດທີ່ດີເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລະ ອີກຢ່າງໜຶ່ງທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດທີ່ສາວຕຸກຮູ້ສຶກວ່າສາວຕຸກຮູ້ສຶກຂອບຄຸນປະເທດໄທ ຮູ້ສຶກຂອບຄຸນຄົນໄທທີ່ແບບວ່າໃຫ້ບົດຮຽນສາວຕຸກມາຫຼາຍໆຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ນັ້ນກໍຄືຄວາມກ້າພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກ່ອນສາວຕຸກເປັນຄົນທີ່ບໍ່ກ້າ ອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ກ້າ ອັນນັ້ນກໍບໍ່ກ້າ ອັນນີ້ກໍບໍ່ກ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ໄປທຳງານຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເທົ່ານັ້ນລະພີ່ນ້ອງ ຄືທາງຄົນໄທນະ ເພິ່ນໄດ້ສອນໃຫ້ສາວຕຸກໄດ້ຮູ້ໃນຫຼາຍໆຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຫາກວ່າເຈົ້າຍັງເຮັດຄືເກົ່າ ວ່າອັນນັ້ນກໍບໍ່ກ້າ ອັນນີ້ກໍບໍ່ກ້າ ແລ້ວເຈົ້າຈະໃຊ້ຊີວິດຕໍ່ໄປຈັ່ງໃດລະພີ່ນ້ອງ? ເຈົ້າຈະນັ່ງຖ້າໃຫ້ຄົນອື່ນມາຊ່ອຍ ຖ້າໃຫ້ຄົນອື່ນນະມາເຮັດໃຫ້ໃນທຸກໆເລື່ອງ ມັນກະເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຄືບົດຮຽນທີ່ສາວຕຸກໄດ້ມາຈາກທາງປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືເຈົ້າຢາກໄດ້ ເຈົ້າຢາກເຮັດ ເຈົ້າຕ້ອງກ້າ ເຈົ້າຕ້ອງກ້າສະແດງອອກໃນທຸກໆເລື່ອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກະຄືຄວາມຮູ້ສຶກຂອງສາວຕຸກ ແລ້ວກະສາວຕຸກເອງກະພໍໄດ້ເຫັນຄລິບຂອງສາວລາວຄົນນີ້ແລ້ວ ແບບວ່າສາວຕຸກມັກ ແລ້ວກະຖືກໃຈໃນຄລິບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕຸກເອງກະຢາກໃຫ້ສັງຄົມລາວນະ ປ່ຽນແປງໄປໃນທິດທາງທີ່ດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຫາກວ່າລອງປັບມາໄປໃນທິດທາງທີ່ດີ ລອງເຮັດຄືຈັ່ງປະເທດໄທນະພີ່ນ້ອງ ໄປລາມາໄຫວ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຈະແບບວ່າໜ້າຮັກຂຶ້ນໄປຫຼາຍເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖາມວ່າໃນສະໄໝນີ້ຢູ່ທີ່ປະເທດລາວນະ ມີບໍ່? ກໍມີເນາະພີ່ນ້ອງ ຈະມີຢູ່ແຖວ ເປັນກຸ່ມຄົນທີ່ເຂົ້າສັງຄົມດຸໆນະພີ່ນ້ອງ ເປັນກຸ່ມສັງຄົມທີ່ເຂົາເຈົ້າຮຽນຈົບສູງໆນະພີ່ນ້ອງ ມີຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຖ້າຫາກວ່າມາຄິດໃສ່ສັງຄົມຄົນທຳມະດາສາມັນ ຄືຢູ່ແຖວບ້ານນອກນະ ກະຊິບໍ່ຄ່ອຍມີປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຫາກວ່າເຮັດໄດ້ແບບນັ້ນກະແບບວ່າຈະດີເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສັງຄົມລາວນະຈະໜ້າຮັກຂຶ້ນຫຼາຍເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າເຮັດໄດ້ແບບນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວຕຸກເອງກະຈະຂໍຈົບລົງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍກົດໄລ້ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງສາວຕຸກ Channel ແດ່ເດີ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ.